Haleluya. Hati ningonza kukwolekaho abanabbi ab'ebisuba, ebyoto byabo omu Fort Portal munu, ebyoto byabo nambere biri, nukwo omuntu oyetegereze, nukwo otagenda okabihabiramu, okagenda kuhwerekerra, wakweyamba obwomeezi bwawe buyambe. Kankutandikire na mu town hanu hagati. Aroho ekyoto, aroho ebyoto ebyaho omu Kitembe byona. N'onu owabaire aroho bakweta Asiimwe, ogu oyafiire. Ebyo byona byoto bya Sitaani, byoto by'ekinabbi ky'ekisuba. Abakugyayo boona baliyo nibagenda kuhwerekerra. Mukama asiimwe. Aroho ebyoto kunu omu kiikaro nibakyeta Mbuzi. Abantu boona baikere noorora ekya Priscilla, ekya Priscilla Mbuzi. Ekyo kyoto kya Sitaani. In fact, ogu Priscilla tali na muntu, niyo egyo emisambwa. Ogu omusambwa gukatandika n'ogundi omusambwa ogwa kuli mu kasozi, ogu mbaire ninkugambira. Kuli mu kasozi naho ekikanisa kiriyo, nakyo ekyo kyoto ky'emisambwa, ky'aba abanabbi ab'ebisuba. In fact, ntakusoboroliireho, ningonza kukwetegereziisa. Banu abanabbi ab'ebisuba bali b'emiringo, aroho b'emiringo ena, ninza kuba ningikusoborraho. Ninza kuba ningikusoborraho, baitu kangende mu maiso, ninkwoleka. Aroho, mu bigufu, aroho abali misambwa. Abakuruga kimu kuli, agent batumirwe Sitaani omu magombe. Hanyuma aroho banu aba-initiatingirwe, batwarwayo. Hanyuma aroho banu abagendere kuserra ebintu byabo kwonka, kuserra ebintu byabo, mbaserra sente, nabo mbabakwatiraho, mbabafoora banabbi b'ebisuba. Hanyuma aroho na banu abayaaye, abo abakutandika ebintu byabo. Mbagonza kuserra sente, mbateera haleluya, naheesa iraka ery'amaani, abo bakuteera haleluya, abantu boona nimugamba, "Ogu," kandi kunu oizire kuserra sente. Nimugira musaija wa Ruhanga. Mukama asiimwe. Aroho ekinabbi eky'ekisuba, waruga Mbuzi, obu okusirimukaho, okagenda gwaho omu Kaina Nyakagongo, ekyo nakyo kinabbi ky'ekisuba. Otagira ngu kanisa ya Ruhanga yenyini. Wasirimuka hali, wasirimukaho aho, wagenda, watemba mu kasozi ka Mbuzi, aroho eki bakweta ekya Kwekamba. Ekyo nakyo, ego, iwe oli takutebeza n'ebyamahano, takutebeza nakyo, baitu ogu nyowe Mukama akamunyoleka tali muntu, musambwa. Mukama asiimwe. Kankusoborreho. Aroho ekya kuli ha Rugongo, amagenda Mpinga. Kulya nokimanya ekya ha Rugongo kiri, ekyo nakyo kinabbi ky'ekisuba. Taliyo Ruhanga weena, obu bagenda kuserrayo, bagenda kuserrayo ebyo ebintu eby'amahano. Hanyuma mukama wakyo, n'oli oyafiire, n'ogu owaaroho saaha zinu, boona tibali banabbi ba Ruhanga busa. Mukama asiimwe. Aroho ekya Bukwali, n'ekyo ekyogo ekyo, ekyo noohurra ekya Daani, ekyo kyona kinabbi ky'ekisuba. Aroho kinu ekyo, ekyo noohurra ekya Tomu. Ebyo byona kinabbi by'ebisuba. Aroho ekya kunu obw'okugenda Rwimi. Aroho ekya Rwimi. Aroho ekya Kabale. Aroho ekya hanu Kibiito omu center, notemba haha eruguru. Ebyo byona binabbi by'ebisuba. Haleluya. Mukama asiimwe. Abantu, serra Ruhanga, otagenda kuserra ebyo ebintu eby'ensi, habwokuba nibihwaho. Ojunwe omaliire.